Vent ëd Val Susa. A sofia ël vent, a sofia un vent ch'a mòrd, un vent gelà ch'a ven da la Val Susa. Combin ch'a sia giassà, le ven-e a brusa, intrand travers ij pòro dij mè arcòrd. Am ësgiaflo andrinta ij buf da nòrd, a ras-cio via la pel 'me na gratusa, a rablo via speransa e, a malacòrd, a ranco via la fé e minca fiusa. A bufa ël vent e a pòrta via ël present, da l'ossident lo possa vers l'orient, e mi im reso a fatiga a la manten-a dla vita mia, foëttà con na caden-a ch'am lassa 'd niss dzora la pel rupìa, ma ancor resisto al vent ch'am pòrta via.